2020-тәи ашықәс ҳажәлар зегьы рзы ауадаҩрақәа ацын, аха иага ус акәзаргьы, арҿиаҩы изы, алитература азы, амилаҭтә литература азы, еснагь аԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа иааигәаны ирыдыркылоит арҿиаҩцәа. Ари ачымазараҿгьы иҟаз, ҳәарада, арҿиаҩы еснагь аҭынчра иҭахуп, еснагь иааикәыршаны иара игәы иҵхо, абзиара аганахьала игәы иҵхо уи арҿиара иатәуп, аха иҵоурам аныррақәа уи, ҳәарада, ашәҟәыҩҩы изгьы ишҵоурам ус иаанхоит. Аха иага ус акәзаргьы, традициала ишыҟоу еиԥш, Аԥсны алитературатә ԥсҭазаара ҿиоит. Ҳара Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иазгәаҭаны иҳамақәаз абжеиҳарак ҳархьӡеит ҳәа ус агәаанагара ҳамоуп, избанзар еиуеиԥшым аформатқәа рыла ҳхы иархәаны имҩаԥаагон, уаанӡа иаԥыз, нас ашықәс ҳанынҭала, ааԥын, аԥхынынӡа еиуеиԥшым аиубилеиқәа роума, иара ус литературатә еиԥыларақәа роума, аҿар аус рыдулара роума, иара убас Урыстәылатәи ҳколлегацәа дареи ҳареи ҳаиқәшәарақәа убрахь иналаҵаны, иуҳәар ауеит, алитература аԥсы ҭан, ишҭаз ауаажәлар рҿы ирбо ираҳауа иҟан ҳәа. Урыстәылатәи ҳколлегацәа Аԥсны иаҭааит, ишыжәдыруа, Фазиль Искандер ихьӡ зху апремиа есышықәса рыҭара мҩаԥыргоит, уаҟа нас урысшәала иҩуа мацара роуп. Аха ҳколлегацәа Аԥсны иааны ианыҟаз аԥхынразы азҵаара ықәҳаргылеит амилаҭтә литературақәа рҟынтә аиҭагақәагьы азин рымазарц ақәыргылара. Иаҳҳәаз иахаҵгылеит, ҽааны ианыҟало аноминациақәа руак амилаҭтә литературақәа рҟынтә аиҭагақәа ирызкхоит. Аригьы сгәы иаанагоит, ҳашәҟәыҩҩцәа азин рнаҭоит ҳәа рҩымҭақәа аконкурс алархәра. Уи иаанаго уиоуп, иаҳҳәап, апремиа рмоуӡаргьы, аԥсуа милаҭ литература шыҟоу, аҿиара амҩа ишану, еиуеиԥшым ажанрқәа шцәырҵуа, абри зегьы аӡыргароуп иаанаго. Ҳара уи даара иаҳҭахуп. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иаиуит ахатә саит. Ашықәс ҳанынҭала нахыс аусура иалагеит, аԥсышәалагьы, урысшәалагьы. Аригьы алитературатә ԥсҭазаараҿы ҳара ҳзы шьаҿа бзианы ҳахәаԥшуеит, уаҟа егьырҭ асаитқәа излареиԥшым ыҟоуп, иаҳҳәап, адаҟьа хадаҿы ҳара ҳжурналқәа «Алашара», «Амцабз», ҳгазеҭ «Аамҭа» рархивқәа, уаҟа иаубо, иаауртуа, ухы иаурхәо, ашықәсқәа иарбану, аномер иарбану, акы анаауҭаххо, ахархәара маншәаланы абас иҟоуп алитература изҿлымҳау зегьы рзы. Ҳажәлар шәышықәсала иззықәԥоз, абиԥарақәа рхы зқәырҵоз ахақәиҭра, ахьыԥшымра, иахьа иҳамоу абри пату ақәҵаны ишақәнаго еиԥш, ҳажәлар аҳәоуеиқәшәара рыманы, аилибакаара рыманы, аԥхьаҟа ҳагәҭакқәа зегьы рынагӡараҿы еицнаҳго иҟалар, ари даараӡа иааира духоит ашықәс ҳазҭалаз азыҳәан. Аԥсны аизҳазыӷьараҿы зегьы еицнарго аԥхьаҟа ахықәкы хада анагӡараҿы аидгылара ҳазшаз иҳаҭәеишьаат, ҳажәлар абриаҟара зхызгахьоу ауадаҩрақәа ҭоурыхлагьы ҳаамҭазгьы сгәы иаанагоит, рҽаҵадырхарым ҳәа аԥхьаҟагьы рыԥсадгьыли рыуаажәлари ргәадура рыманы ирылымшашагьы рылшап ҳәа. Ҽаанбзиала инаиааит ҳазҭалаз ашықәс зегь рыла иманшәаланы, ҭаацәала, хәыҷла-дула, дасу инапы злаку аус аҿы, рҿиаҩ аԥхьа днаргыланы, ҳара ҳаԥсҭазаарагьы, ҳҳәынҭқаррагьы, ҳаԥсадгьылгьы уасхырс ирымоу ҳара ҳхатәы бызшәоуп. Ахатәы бызшәа ада аԥсуа ҳәынҭқарра ԥеиԥш шамам, абри еилкааны, абри амилаҭ хдырра иҵегь ишьҭыҵуа абри аганахьала ишақәнаго еиԥш, еиҵагыло абиԥарақәа рыԥсадгьыл иаԥсаны иаҵагыло аԥхьаҟагьы ишақәнаго еиԥш иныҟәыргартә, абри, абриоуп арҿиаҩы изыҳәан азеиӷьашьарақәа раԥхьа игылоу.